Йифен кьулариз ахварай аватна, муькуь кӀвале ксанвай вичин дидени буба чпин месел такурла, Мурадахъ къалабулух акатна. ГъвечӀи стха Риад лагьайтӀа, кӀеви ахварал фенвай. Вичин вад йис хьанвай гада ахварай гагь хъуьрезвай, гагьни рацӀамрин къекъуьнар пелехъ ялна, дерин фикирдиз физвай. Вичелай кьве йис гъвечӀи стхадиз килигиз, хъвер акатзавай Мурадахъ. Риад, я Риад! Лагьана ам ахварай авудиз алахъна, анжах аял вичин верцӀи дуьньяда авай. КӀвалин ракӀар ахъайна, айвандиз экъечӀайла, гьанани кас акунач адаз. Инай салаз физвай рикӀини хъфер тунваз акурла, гада гьанихъ фена. Адан дидени буба чӀехи тутун тарцин кӀаник квай кӀарасдин столдихъ ацукьнавай. Кушкушдал рахазвай абур. Дидедин ван зурзазвайди аялди гьасятда кьатӀана. Ада гагь-гагь вилер яйлухдив михьзавай. Яраб дидедиз вуч хьанватӀа? Къалабулух акатна аялдик. Бубани гзаф пашман тир. Адан и гьалди таъсирна Мурадаз. Вучиз ятӀани вич алай чка чириз кӀан хьанач. Чинеба абурун ихтилатдихъ яб акална. Риадан рикӀ операция тавуртӀа, аял чи гъиляй акъатда, лагьана шехьна диде. Буба адаз рикӀ-дуркӀун гуз алахъна. Духтурди диагноз дуьз эцигна лугьузвани вуна? Гьеле тади къачумир кван. Касдин ван на лугьуди дерин къуйдай акъатзавай. Мурадаз им тахьана вичин буба икьван ажуз яз акурди тушир. Им шумуд лагьай гъилер я. Дидедин ван зурзуна. Сад лагьай сефер тир Мурадаз вичин диде икьван зарулдиз шехьиз акваз. Са зим чӀавуз абурай садайни ван акъатнач. Йифен аязди вичихъ фул кутур Мурад акъвазнавай чкадал къах хьанвай. Вучдат��а тийижиз амай ам. Са герендилай бубади дериндай агь чӀугуна. 5000 манат гьинай жагъурда? 100 манат туш, 500 манат туш. Бурж вугудай са касни авач. Вири гьа чун хьиз са гуж-баладалди кьил хуьзвай инсанар я. Лап бурж кьуна кьван, ам вахканани кӀандачни? Вацран экуьник дидедин чин акьван яхун аквазвай хьи, Мурадаз язух атана адан. Шехьдалди вилер къенез хъфенвай дидедив агатна, адаз чан-рикӀ ийиз кӀан хьана. Анжах чӀехибурун гафарихъ чинеба яб акалзавайди рикӀел хтана, кӀвачел тадна. Я Къадир, пул жагъур тавуртӀа, аял рекьида эхир. Дидедин и гафар ван хьайила, Мурадавай эхиз хьанач. Ам чукурна вичин месел ярх хьана. Кьил хъуцугандал туна шехьиз эгечӀна. Операция тавуртӀа, Риад са шумуд вацралай рекьин мумкин я, лагьана рикӀе ада. Кьиникь вуч затӀ ятӀа адаз хъсандиз чизвай. Къунши Мегьамед халу кьейила, ам кучукай саягъ гададин рикӀелай къедалди алатнавачир. А чӀавуз магьледин аялрихъ галаз санал чинеба сурарал фенай абур. Ксари перерив цӀийиз эгъуьннавай суруз авуднавай мейитдин вине накьвар гьикӀ вегьенайтӀа, вилералди акунай. Гила Мурадан вилерикай карагзавайди лагьайтӀа, мусибатдин кар тир. Мегьамед халудин чкадал Риад кучукзавай инсанри. Адан винелни накьвар вегьизвай перерив. Мурад кьудкъунна меселай къарагъна. Ам вилер михьна гъвечӀи стхадив агатна. Дуьньядикай хабарсуздаказ ксанвай Риадан гъвечӀи лацу гъил кьуна вичин пӀузаррив агудна. ДатӀана вичи ам инжиклу ийизвайди, фад-фад ширзавайди, гагь-гагьни гатазвайди рикӀел хтана гадади. Югъ гудачир ада Риадаз. Иллаки дидедини бубади аялдиз чан-рикӀ ийиз акурла, гьат кьадай Мурада адаз. Алаз-алачиз хатурдихъ кӀурдай, адан къуьруьгар къакъуддай. Гзаф чӀавуз Риадахъ галаз ваъ, маса аялрихъ галаз къугъвадай ам. Риада гьикьван минетайтӀани, ам кваз кьадачир. Гагь-гагь аялдин виридалайни рикӀ алай къуьруьгдал кьуьл гьалчна хадай. Риад шехьайла, адаз лугьуз тежедай кьван хвеши жедай. Мурад къапарай акъудзавай са карни авай. Ам шехьайла, дидедини бубади са акьван байихдачир. Анжах Риадан вилелай са стӀал нагъв авахьун кумазни, гьасятда Мурадаз тегьне ийидай. Я хва, кямир тӀун аялдик, адан рикӀ тӀазва эхир. И гафари иллаки хъел кутадай Мурадахъ. Бес чахъ авайди рикӀ тушни? Лугьуз инжиклу жедай ам. Гагь-гагь Риад цяй акъуднавай гъед хьиз ван алачиз, бамиш жедай саягъда шехьайла, адаз акӀ жедай хьи, аялди кьасухдай, чӀехибуруз вичин язух атурай лугьуз икӀ ийизва. Гьавиляй мадни пара эцягъдай ада Риадак. Сив ахъаз, пӀузаррал хъвер алаз ксанвай гъвечӀи стхадиз килигиз, хьайи кьван крар сад-сад рикӀел хквезвай Мурадан. Риадан рикӀ операция тавуртӀа, чи гъиляй акъатда ам. Къе йифиз дидеди шехьиз-шехьиз лагьай и гафар сакӀани фикирдай акъудиз жезвачир адавай. Риад тахьайтӀа, за вучда? И фикирди аялдин амай-амачир кьарай атӀана. Дидедивайни бубадивай Риад авачиз эхиз жеч. Са къузни эхиз жеч. Абуруз ам эцигна къахчудай чка авач. Риад тахьайтӀа, рикӀ пад жеди абурун. Зунни етим яз амукьда. Сад лагьай гъилер тир Мурада вичин гъвечӀи стхадикай хъел квачиз, хцӀувилелди фикириз. Сад лагьай гъилер тир ада чпин кьилел атанвай мусибатдин заланвал кьатӀуз. 5000 манат хьайитӀа, Риад кӀвачел ахкьалдариз жеда. Бубадин и гафар рикӀел хтана аялдин. Бес 5000 манат гьинай жагъурда? Мурада тавда вил къекъуьрна. Абурун кӀвал вири гьа са тавда гьатнавай. Инаг абурун цӀун кӀвални тир, ксудай, ял ягъидай чкани. Кьве йис инлай вилик хуьруьн чӀехида чара авур чилел абуру гужа-гуж и са гьавадин кӀвал хкажнай. Дидедини бубади чпи къазанмишай пуларин чӀехи пай Риадан дарманриз харжзавай. Гьавиляй абурувай кӀвал сакӀани гегьеншариз жезвачир. Ахвар атӀанвай аялдин. Кьуьзуь касди хьиз веревирдер ийизвайди я. Бубадинни дидедин дерт чӀугвадалди яхун хьана гьалдай фенвай акунар вилерикай карагзавай адан. Риадаз са затӀ хьайитӀа, эхиз жеч абурувай. И фикирди фул кутуна адак. Гъилер хъуьчӀуьк кутуна ацукьна кӀандач. ИкӀ лагьана, кӀвачел къарагъна ам. Телефонрин нумраяр кхьенвай ктаб жагъурна вичи вилик туна. Анай са чарчел мукьва-кьилийрин нумраяр куьчарна. ЧӀехи бубайрин, халуйрин, имийрин, халайрин, эмейрин нумраяр са кьиликай чарчел кхьена, сятдиз килигна. Гьеле йифен сятдин 3 тир. Дидени буба гьелени сала амай. ДакӀардай абур галайнихъ килигна, чар хъуьцуьгандин кӀаник кутуна, месел ярх хьана аял. Экуьнахъ Мурад ахварай аватайла, дидени буба Риадни галаз духтурдиз фенвай. Маса чӀав тиртӀа, хъелдай ада. Анжах къе и кардикай рикӀяй хвеши жезвай гададиз. Ада фад телефон кьуна чӀехи бубадиз зенг авуна. Экуьн яралай вичин хтулдин ван хьайила, Абдул халудик къалабулух акатна. Чан хтул, хийир яни? Де-ба гьинава? Риад хъсан яни? Са ялце суалар марф хьиз къурурна кьуьзуьда. Вири хъсан я, ба. Вун пака чи кӀвализ къвервал яни? Гьун бес, зунни, бадени, имини, ими свасни къвервал я. Пака вун дидедиз хьайи югъ я эхир. Чан ба, вуна заз са затӀни къачумир ман, хьурайни? Вучиз, чан хтул? Са затӀ къачун тавуна жени? Акур сада вуч лугьуй? ЯтӀа пул гъваш ман. И гафар Мурада явашдиз, регъуьли лагьана. Ахпа алава хъувуна. Жуваз кӀани затӀ за жува къачуда. Экуьн яралай хтулдивай и гафар ван хьайи Абдул халу хияллу хьана. Хьурай ман, чан хтул, ваз кӀанивал ийида, лагьана, ахпа вич-вичик рахана ам. Гилан аялриз чида кьван вуч я? Мурада гила вичин халадин нумра кӀватӀна. Саят хала, зун я, Мурад я. Экуьн хийирар. Экуьн хийирар, Мурад. ГьикӀ я вун? Риад гьикӀ я? Са кар хьанва тахьуй? КичӀез-кичӀез хабар кьуна дишегьлиди. Вири хъсан я, Саят хала. Вун пака чи кӀвализ къведа ман, гьакӀ тушни? Татана жедани, чун вири къвервал я. Куьне заз савкьватдин чкадал пул гайитӀа жедани? Мурад чилерай чилиз фена и гафар лугьудайла. Адан пелей гьекь авахьзавай. Ваз пул герекзавани, чан хва? лагьана ван алаз хъуьруьна Саят хала. Эхь, Саят хала, дедизни бадиз за ваз зенг авур чӀал лугьумир ман. Лугьудач, лугьудач, архайин хьухь вун. Мукьва-кьилийриз виридаз гьа и саягъда зенгер авуна Мурада. Ахпа вичин муаллимдин нумра кӀватӀна гадади. Вучиз ятӀани Гьамият муаллимдихъ галаз телефонда рахаз рикӀ янач. Пекер алукӀна, кӀваляй акъатна хуьруьн агъа кьил галайнихъ фена. Райондин меркездай абурун хуьруьз муаллимвал ийиз атанвай, колледж цӀийиз куьтягьнавай и иер руша Гьамията сад лагьай йис тир тарс гуз. Сад лагьай синифдин аялрин гзаф рикӀ алай адал. Кевсер халадин кӀвале кирида яшамиш жезвай Гьамият муаллим ракӀар гатай ванцел къецик экъечӀайла, адаз Мурад акуна. Къе кишдин югъ тир, мектебда тарсар авачир. Бес и аял адан ракӀарихъ вучиз атанвайтӀа? Ша кӀвализ, Мурад, ваз лугьудай гаф авани? Ваъ, зун къведач. Заз квез пака чи кӀвализ ша лугьуз кӀанзавай. Зун дидедиз хьайи югъ тирвиляй. Куьн къведани? Къведа, вучиз къведач кьван? Мурада кӀвач алтадиз акур Гьамият муаллимди жузуна: Ваз вуч къачун за? И суал Мурадан рикӀяй хьана. Заз кӀандай затӀ квевай жагъуриз жедач, мумкин ятӀа пул гъваш. Муаллим пагь атӀана амай. Мягьтелвилелди сад лагьай синифда кӀелзавай и иер, чӀулав вилер авай аялдиз килигзавай ада. Хьурай ман, пул гъида за, лагьана Гьамият муаллимди. Инай экъечӀна хуьруьн чӀехидан, мектебдин директордин, хуьруьн агрономдин кьилив фена Мурад. Туьквенрал кьил чӀугунни рикӀелай ракъурнач. Туьквенчийризни эверна кӀвализ хтайла, югъни синлай алатнавай. Ам акурла, дидедини бубади Мурадаз ахмурар авуна. Я Мурад, къугъуникай тух хьаначни вун? Руфуна са кӀус фу авачиз икьван чуьллера гьатда? Ада жаваб ганач. Чайникдай стакандиз чай цана, нисини фу нез эгечӀна. Дивандал ацукьнавай Риадан рангар атӀанваз, дидединни бубадин вилер шехьдалди дакӀуннаваз акурла, садлагьана иштагь квахьна гададин. Фу столдал эхцигна, ада дидедиз лагьана: Пака зун дидедиз хьайи югъ я. Чизва, чан хва, жаваб гана дидеди. Чаз мугьманар жервал я. ЧӀехидан саягъда хълагьна гадади. Дидедай ван акъатиз акурла, алава хъувуна: Вири жуванбур я. Я диде, яни буба рахазвачир. И карди къалабулух кутуна гададик. За Гьамият муаллимдизни эвернава, чахъ маса мугьманарни хьунухь мумкин я. Мурадан рахунин тегьерди дидени буба мягьтеларна. Чан бала, чна гвай-гвачир пулар къе Риадан дарманриз гана, — диде шерзум хьанвай. — Кьве верч тукӀуна чраз, — икӀ лагьана Мурад къецел экъечӀна. Адаз вичин вилин накъвар кӀвалевайбуруз акуна кӀанзавачир. Муькуь юкъуз няниз абурун кӀвал мугьманрив ацӀана. Мурадан кьве чӀехи буба, кьве баде, имияр, халуяр, мумаяр, халаяр, къуншияр, яргъал мукьвабур мехъерик къведай хьиз атанвай абурун кӀвализ. Дидеди тутун тарцин хъендик квай столдал суфра ахъайна. Суфрадал хьрак цӀийиз чранвай фар, ниси, салай атӀай помидорар, афнияр алай. КӀане верч туна чранвай ашдин ниди кӀватӀ хьанвайбурун иштагь ахъайзавай. Кат-калтугдик кьил какахьнавай кӀвалин вири, мугьманар сад-сад кӀвале ацукьнавай Мурадав агатиз, ам тебрикиз, гъанвай пулар адав вугуз, гъенел экъечӀзавайди байихзавачир. Ахпа мугьманрин тӀалабуналди столдин кьилик Мурад, адан къвалавни Риад ацукьарна. Вири нез эгечӀна. Суфрадал Саят халади чранвай, ирид шем акӀурнавай торт гъайила, вирида капар яна. Са герендилай Абдул буба кӀвачел къарагъна, ада хтул галайнихъ вил вегьена лагьана: Чан хтул, къе ви 7 йис тамам жезва. Аллагьди вун бахтавуррай. Вунни, ви стха Риадни сагълам яз чӀехи хьурай. Дидени буба куь кьилелай кими тахьурай. Гила жуван виридалайни чӀехи мурад вуч ятӀа чаз лагь, ахпа шемериз уф це. Мурад кӀвачел къарагъна. Ада ацукьнавайбуруз килигна лагьана: Захъ тек са мурад ава. Амни Риад хъсан хьун я. Адан рикӀ операция авуна кӀанзава. Анжах 5000 манат пул кӀватӀиз тахьайтӀа? Мурадавай гафарин гуьгъ давамариз хьанач. Ам къагьарди бамишарна. Шемериз уф гунни рикӀелай алудна вичин чкадал ацукьна аял. ИкӀ яз акурла, Риада хвешила шемериз уф гана абур туьхуьрна. Межлисдал на лугьуди яд иличнавай. Атанвайбурувай сад-садан чиниз килигиз жезвачир. Вири вилерал акьалтнавай накъвар чуьнуьхариз алахънавай. Дидедивай эхиз хьанач. Ам вичин чкадилай къарагъна, кӀвализ гьахьна. Адан гуьгъуьнаваз Саят хала къарагъна. Столдихъ ацукьнавайбур чпин чкайрал къах хьанвай. Накь Мурада абурувай пул гъун тӀалаб авунин себеб гила аян хьанвай вирибуруз. Эхирни Гьамият муаллим кӀвачел къарагъна. Мурад, вун пара акьуллу гада я. Чна фагьумзавайдалайни акьуллу. Ви рикӀикайни чаз хабар я. За ваз гаф гузва, чна вун тек тадач. Эл-мелна, ви стха операция авун патал пул кӀватӀда чна. Къенин йикъалай фонд туькӀуьрда. Зун жув вирибурун ракӀарихъ фида. Хуьре 300 кӀвал ава. И кьисадин суракь са кьил райондиз акъатна. Вакъиади Оки клиникадин кьил Малик духтурдиз иллаки гзаф эсер авуна. Аялдин бахтунай хьиз, Германиядай КцӀариз духтуррин бригада атанвай. Абурун кьил кьуьзуь профессор Марго Рихтера духтур Маликан гъамлу гьалар гьасятда кьатӀана. Ваз вуч хьанва, доктор? Вун къе гзаф хияллу я хьи, — лагьана ада. Духтур Малика мугьманриз КцӀарин яргъал са хуьре яшамиш жезвай Мурадани Риадан кьиса ахъайна. Акьван эсерлудиз ихтилатна хьи, мугьманрин вилер ацӀана. Кьисади виридалайни гзаф эсер авур Марго Рихтера Германиядиз хъфейла, и кьисадикай газетра кхьена. Банкда гададин тӀварцӀиз гьисаб ахъайна. Уьлкведин гьар патай и гьисабдиз пулар атана. Кьве вацралай Оки клиникадин тади куьмек машинди Риадни адан диде Бакудин аэропортдиз, анайни Германиядиз рекье туна. Са вацран къене аял операциядиз гьазурна. Операция лагьайтӀа, пара хъсандиз алатна. Тамам сагъ хьайила, дидедихъ галаз КцӀариз хтана Риад. Ван хьайибур вири муштулух гуз Мурадан кьилив физвай. Вичин гъвечӀи стха кьиникьикай куьтягьай и гададиз гила тек хуьруьнбуру ваъ, гьакӀни вири кцӀарвийри икрамзавай. Са шумуд югъ алатайла, Германиядай Мурадал са телеграмма атана. Ана Германиядин аялрин мергьеметлувилин фондуни Мурадаз савкьватар ракъурнава лагьана кхьенвай. Муькуь юкъуз хуьруьз Германиядин Азербайжанда авай посольстводин кӀвалахдарар авай автомобиль гуьгъуьнавазни чӀехи са машин гьахьна. Ам Мурадаз ракъурнавай къуьригрив ацӀанвай. Фондунин рамкада тунвай са кагъазди виридан дикъет желб авуна. Адал кхьенвай: Дуьньядин виридалайни мергьеметлу стхадиз, Мурадаз.